Sport. So we're really happy that we got the opportunity now as a national team to come here. We are excited, looking forward to the turnaround of the people, and let's win the two games together as a nation. Thank you, Meghalaya government, for providing such an amazing facility. Ka Society for Urban and Rural Empowerment Sure lyngba ka Links Workers Scheme, ynne ka sngi da pynman ko ya ka folk dance competition, namo ka yakob chat tynre hadei lang i wanrah ya ka wyrta kammon u yakhun ya uni u khñiang kjut HIV, u wa man uwi na ki khñiang kjut wa buh hema ya im ki bru, wa ka imlang sahlang hi waroh kawi, neibhah wa katnang mih ki sngi ki bru wa yoh ya uni u khñiang kjut da nang bun ki. Ya kani ka yakob pynsñiawthooh paidbah wow yakhun ya u khñiang kjut HIV, da e kyrchan da ka Meghalaya AIDS Control Society Shillong, wei na pyrdi kiwa wan chimbynta bun hi toh ki seng Village Organization na ki chnong waphær waphær, wei da pynman ya ka ha Indoor Hall ka Lion Mission Compound Jowai. Ha ka yalang tbian wa pynlai da ka L Rymbai, CLW, chwa wow sdang ya ka yakob chat, da yoh i klam batai bniah hajrong ka Sure na u H H Mormen, Secretary ka Sure, wei i batai bniah hajrong ka Links Workers Scheme na ka R Liwai, CLW, katwa u Ajoy Lanong, Deputy Director Mainstreaming Meghalaya AIDS Control Society, da batai pynchiew hajrong u khñiang kjut HIV, wei kammon u yada kamjooh ki lad sumar, heijooh i por kammon u burom u e mynsiem ya kitu ki bru wa da imlang wa uni u khñiang kjut. Kani toh ka movie dem kata ka aiñ, kawa yada ya ki hok yong ki bru kiwa uni u khñiang HIV. Wei ka aiñ ne ka toh ka pynmih ki wow pynduna ya kata ka jingsymphlang yong u khñiang HIV ha ni India waroh kawi. Mo, so kawi ruh kani ka aiñ pynmih ki ka neibhah wa da chu wa da kamwa da chem ki neibhah da bun ha ki bru kiwa da yoh uni u khñiang HIV. Chem bha ki jingim yong ki ha chnong ha thaw ki, wat ha yoh ha yong nasa yong ki le, ka jingleh bein, ka jingyoh bein. Mo, kam ong ka stigma and discrimination. Heini chiteng tia dang khlan ha ko. Lada tip hi, la, so, wei smat i, kani ka ini priam kti. Wei smat ha ko daw. Chubu chnong thaw phi, tip phi wa toh em kata ka bru, lane u bru em khñiang HIV. Lada tip uwi ko, lane uwi u bru, tæ mut pun uwi ka chnong da tip lut. Kata mut ka stigma and discrimination wa li pynbna hi. Sa ki chnong ki thaw wa utai u bru lane ka bru em wa utai ka jur. Tæ katkam kani ka aiñ, katni, tæ katkam kani ka aiñ, da mih kamni wa lada chem, lada kata ka bru ko cha discriminate, lada u bru cha discriminate, lada li complain u phi. Mo, ya kata ka bru ko li pynbna cha thaw. Ye ko o lane ka, duk ki su ka fine ko ar lak. Wei chak set ko ar snem. Tæ karon na phi ki ko, ki tang no, li kdaw ki. Sip sa to da tæ phi ba da ka program no. Tang hei man bru yong i, tang ar phi le em phi, tang kat, wei je pyrkhat, kam pynmih ha. Tawa ka mo bha, bo a kli yong phi, wa ko da em kata ka aiñ katni, wa man di u yoh bein ki ki bru kiwa em u khñiang HIV neibhah, uni u khñiang nga wa phi la ye u yoh. Mo, uni u khñiang tip u, phi ka Thai na, Chimang na, khynnah na. Lada phi toh niam tri na, u Catholic na, Presbyterian na, Hindu, tip u. Sen di yoh, wa di yoh. Mo, u mo hai tæ, to u kali se bi jingkali kat wan ngut da phi ki da jooh i chem. Wa ki bru ki em, wa em,